Yang pemain dari Rajawali keluar nomor punggung 2, masuk nomor punggung 18, Wahid.